Salom bapa, mama, basudara dong samua, sanang kotong masih bisa katumu lai dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Nah, sabalum kotong baca Tuhan pung firman dan kotong renungkan sama-sama, mari kotong berdoa dan minta Roh Kudus pimpin sang kotong. Kotong berdoa. Tuhan yang baik, kotong bersyukur dan berterima kasih untuk waktu yang sudah Tuhan kasi sang kotong berkumpul lai di tempat ini. Sekarang kotong mau baca dan renungkan Tuhan pung firman, kotong minta hikmat dari Tuhan. Dan biarlah dalam tuntunan Roh Kudus, kotong dimampukan untuk bisa mengerti dan paham Tuhan pung maksud dalam firman ini, supaya kotong lakukan di dalam kotong pung kehidupan setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus, firman yang hidup, kotong su berdoa. Amin. Bapa, mama, basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat, dia pung judul Tuhan pung Sabar. Ini didasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 78 ayat 17 sampe 20 dan ayat 52 sampe 55. Dan ayat yang akan jadi kotong punya inti dari ini renungan adalah ayat yang ke-52 dan ayat yang ke-53, yang dia pung bunyi begini. Waktu Dia bawa Dia pung umat sama ke domba-domba dan pimpin sang dong sama ke kumpulan hewan di padang gurun. Waktu Tuhan jaga dong dengan tenang sampe dong sonde takut. Tapi dong pung musu-musu dong tenggelam di laut. Demikian Tuhan pung firman. Ada ungkapan bagini, "Eh, itu orang talalu sabar batul e. Su kena bikin ulang-ulang ju, dia tetap sonde balas ju." Mangkali kotong parna dengar orang omong bagitu ko? Memang kesabaran itu, sodara, akan kasi tunjuk dia pung kekuatan. Dalam kasus tertentu, kesabaran ju dapat kasi tunjuk orang yang punya cinta kasih yang besar. Dalam karya pembebasan yang Allah buat untuk Israel waktu keluar dari tanah Mesir, Tuhan Allah su kasi tunjuk Dia pung kesabaran yang begitu luar biasa untuk bangsa Israel. Kotong samua tau to, itu bangsa itu bukan cuma keras kepala sa, dan bukan cuma tegar tengkuk sa, tapi juga sonde tau terima kasih. Tapi Tuhan sonde parna kasi tinggal sang dong. Tuhan tetap tuntun dan Tuhan jaga dong selama di padang gurun, sehingga bikin dong rasa tenang dan dong sonde takut. Tuhan Allah ju kasi ancor dong pung musu-musu samua yang mau bikin dong pung hidup dalam bahaya. Dari Tuhan pung kesabaran itu sa su kasi tunjuk kotong betapa hebatnya Dia punya kuasa dan juga betapa besar dan dalamnya Dia pung cinta untuk Dia pung umat dong. Tuhan Allah yang sama juga, sodara, punya kesabaran yang begitu luar biasa untuk kotong, Dia pung umat juga. Yang sekalipun Dia su kasi Dia punya anak sebagai korban untuk kotong pung keselamatan, tapi kotong tetap sa salalu malawan sang Dia. Inga babae, Tuhan pung kesabaran tu jangan parna kotong liat sebagai Dia pung kelemahan yang bisa kotong anggap reme terus. Tapi Tuhan pung kesabaran itu sebenarnya su kasi tunjuk Dia pung kekuatan yang hebat, yang diikuti dengan Dia punya cinta kasih yang dalam sekali untuk kotong. Jadi kalo kotong sadar dan kotong kagum, hormat deng itu semua, harusnya itu bikin kotong makin tambah sayang deng Tuhan. Harusnya makin bikin kotong tambah setia dan taat kepada Tuhan. Amin. Kotong berdoa. Tuhan Allah yang Maha Kasih, kotong bersyukur dan berterima kasih untuk Tuhan pung firman yang su kasi ingat kotong tentang Tuhan pung kesabaran dan cinta kasih yang begitu besar untuk kotong. Kotong bersyukur dan berterima kasih karna Tuhan sonde parna kasi tinggal kotong, walaupun kotong sering kali kasi kecewa sang Tuhan. Tolong ajar kotong, ya Tuhan, supaya melalui firman ini kotong terus belajar untuk tetap setia, untuk tetap taat, dan sungguh-sungguh menghargai Tuhan pung kesabaran di dalam kehidupan ini. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong su berdoa. Amin. Bapa, mama, basudara dong samua, demikian kotong pung renungan ini hari. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada samua orang lain dong e. Karna dengan begitu bapa mama dong samua su ikut ambil bagian dalam pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.